ད་དེ་རིང་སང་ཉིན་ང་ཚོ་གནས་རྩ་ཆེན་པོ་དགོན་པ་ལུང་དྲང་མཇལ་འགྲོ་ཡ་ཆེད་དུ། ཨོ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས། ཚང་མ་ལ་ཡ་ཞོགས་པ་བདེ་ལེགས། ཨོ་ད་འདི་ལ་ཅེ་ཤེལ་མི་འདུག་ས་ཅེ། ཨོ་ད་ང་ཚོ་ངལ་གསོ་རྒྱབ་ས་ཆང་རྩེ་དང་འབུམ་པ་ལ་འཁྱོལ་སོང་། ཕྱི་ཡོང་བ་ཨའི། Finally हम लोग बहुत पुराना गुम्बा। ཨོ་ད། ཨོ་ད། ཨོ་ད་འདི་དྲུག་ཅུ་རང་བྱོན། ཐོས་ཆུ། ཤོ་མ་ཡིན་པ། མཆོག་རྣམས་ལ། བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་སྐྱབས་སུ་མཆི། སྦྱིན་སོགས་བགྱིས་པའི་བསོད་ནམས་ཀྱིས། འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག། ཨོ་ད་ང་ཚོ་གནས་ཚང་མ་མཇལ་ཚར་སོང་། ཨོ་ད་དེ་རིང་སང་ཉིན་ང་ཚོ་གནས་རྩ་ཆེན་པོ་དགོན་པ་ལུང་དྲང་མཇལ་འགྲོ་ཡ་ཆེད་དུ། དགོན་པ་ལུང་དྲང་ལ་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་གི་བྲག་ཕུག་ཅིག་ཡོད་རེད། ད་འདི་གནས་རྩ་ཆེན་པོ་དེ་མཇལ་ག་འགྲོ་ཡ་ཆེད་དུ། སང་ཉིན་གྱི་ཆེད་དུ་དེ་རིང་ཛ་ར་ཁ་ཟས་ཞལ་དྲོ་བཟོ་བཞིན་པ་ཡིན། ཨོ་ཡ། ཁོ་རང་བཟོ་བཞིན་པ་ཡིན། གནས་རྩ་ཆེན་པོ་སང་ཉིན། བྲག་ཕུག་དགོན་པ་ལུང་དྲང་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་གི་བྲག་ཕུག་མཇལ་འགྲོ་ཡ་ཆེད་དུ། རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་གི་བྲག་ཕུག་དང་། འོ་ད་ལ་ཚ་རྩ་བ་ནས་མཇལ་མ་མྱོང་། ད་ང་ཏོ་གཉིས་མཇལ་འགྲོ་ཡ་རེད་ད། ད་དེ་རིང་ཛ་ར། ཁོང་ཛ་ར་ཡོད་གི། ད་ཁོང་ཚོ་ཛ་ར། ལམ་ཐག་རིང་པོ་ལ་ད། ལམ་ཁ་ལ་ཚོང་ཁང་དང་ཟ་ཡ་འཐུང་ཡ་རག་གི་མ་རེད། ད་ང་ཚོ་ལམ་ཁ་ལ་ཟ་ཡ་ཁ་ཟས་བཟོ་གི་ཡོད། ང་ཚོ་ཕ་ཡུལ་སྐད་ནས་ཞལ་དྲོ་ཟ། ཞལ་དྲོ། ཨོ་འདུག་ཅེ་ང་ཚོ་ཕ་ཡུལ་བཙུམ། ཨོ་འདི་ཞལ་དྲོ་བཟོ་བཞིན་པ་རེད། ཨོ་ཡ་ད། ཐོ་མེ། ཡར་འཐེན་རྒྱབ། ཁ་ཞིག་ཆེན་པོ་ཆུ་འཛིན་ཆེན་པོ་ཡིན། ཨོ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས། ཚང་མ་ལ་ཡ་ཞོགས་པ་བདེ་ལེགས། ད་དེ་རིང་ང་ཚོ་གནས་རྩ་ཆེན་པོ་དགོན་པ་ལུང་དྲང་ལ་འདུག་སེ་མཇལ་ག་འགྲོ་གི་ཡོད། བཙུམ་གྱི་གནས་རྩ་ཆེན་པོ་དགོན་པ་ལུང་དྲང་མཇལ་ག་འགྲོ་གི་ཡོད་ན། དགོན་པ་ལུང་དྲང་། ད་འདི་ནས་གིན་ཕལ་ཆེར་ཆུ་ཚོད་ 5-6 གོམ་པ་རྒྱབ་ཀྱི་ཡོད། གོམ་པ་རྒྱབ་ནས་འགྲོ་ཡ་རེད། ཨ་ནི་ལས་ཀྱི་རེད། ད་ངས་ཀྱི་བར་དུ་བར་དུ་སྟོན་གྱི་སྟོན་གྱི་བྱེད་ཀྱིན་ད་ལོ། ད་ང་ཚོ་འདི་ནས་འགྲོ་བཞིན་པ་ཡིན། ངའི་རོགས་པོ་འདི་ཚོ་བེར་སྔ་ལ་འགྲོ་ཚར་སོང་། ང་རྗེས་ལ་ཏིས་ལུས་སོང་། འགྲོ་གི་ཡོད། ཨོ་ཡ། ཨ་ནི་སྟོན་གྱི་སྟོན་གྱི་བྱེད་ཀྱིན་ད་ལོ། ལམ་ཁ་འདི་འདྲ་རེད་ད། ཨོ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ད་འདི་ང་ཚོ་ཐོ་དོང་ལ་ནས་ངལ་གསོ་རྒྱབ་ས་ནས་མར་ལ་འདུག་ལྟ་བ་ཡིན་ན། བཙུམ་གནས་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ་མཐོང་གི་འདུག། མ་ཡིན་མ་ཡིན་ཏེ་བཙུམ་ནིང་། འདི་ནི་གན་ལ། འདིའི་ནང་ལ་བཙུམ་གནས་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ་ཡོད་རེད། ད་ཁང་པ་འདི་ཚོ་གསལ་པོ་མཐོང་གི་མི་འདུག། ཨོ་འདི་འདྲ་རེད་ད། དཀྱིལ་མ་ནི་གཙང་པོ་འགྲོ་བཞིན་པ་རེད། ད་འདི་དངོས་གནས་གཅིག་རེད་ད། ད་ང་ཚོ་ཡིན་ནི་གན་རེད་ཡ་རེད། ད་འདི་འདྲ་བྱས་ན་དགོན་པ་ལུང་དྲང་། དགོན་པ་རྩ་ཆེན་པོ། ཨ་ནི་འདི་ནི་གན་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་གི་བྲག་ཕུག་མཇལ་འགྲོ་ས་ལམ་ཁ་འདི་ནི་གན་རེད། ད་དུང་ཆུ་ཚོད་ 5-6 ཙམ་ང་ཚོ་གོམ་པ་རྒྱབ་ད། གོམ་པ་རྒྱབ་ནས་འགྲོ་རྒྱུ་རེད། ཨོ་འདི་ད། ང་ཚོ་ད་ཅི་འདི་ནས་མར་ལ་སླེབས་རེད། ང་ཚོ་ཕ་ཡུལ་གྲམ་པ་ཟེར་ས་ནས་འདི་བར་དུ། ཐོ་དོང་ཟེར་ས་ངལ་གསོ་རྒྱབ་ས་བར་དུ་ཆུ་ཚོད་ 2 ཐོགས་སོང་། ང་ཚོ་འདི་ནས་མར་སླེབས་རེད། ད་ནི་ཡང་། ཨོ་འདི་ངལ་གསོ་རྒྱབ་ས་དེ་བར་དུ་ཆུ་ཚོད་ 2 འགོར་སོང་། ད་ཅི་ཞོགས་པ་ཆུ་ཚོད་ 7 པ་ནས་སླེབས་ཡིན་པ། 7 པ། ད་ལྟ་ 9 པ་ཟིན་སོང་ཨ། ཨོ་ད་ང་ཚོ་དགོན་པ་ལུང་དྲང་འགྲོ་ས་ལམ་ཁ་ངལ་གསོ་རྒྱབ་ས་གི་ཐོ་དོང་ཟེར་ས་དེ་ལ་སླེབས་སོང་། ཨ་ནི་འདི་ལ་སླེབས་ནས་ཁ་ཤོར་ཅིག་སྐོམ་སོང་། ཡིན་ན་ཡང་འདི་ལ་ཁྲོན་པ་བཟོ་འདུག། སྤྲང་ཀི་བཟོ་འདུག་ར་བ། པ་ཡབ་འདུག། ཆུ་མི་འདུག། ད་སེམས་པ་སྐྱོ་བ་ལ། ཆུ་དེ་ག་བ་ལ་འཕྲོ་བརླག་འགྲོ་ཡིན་ནམ། ཁ་ཤོར་སྐོམ་ད་ཆུ་དེ་མི་འདུག། ཨོ་འདི་དངོས་གནས་སེམས་པ་སྐྱོ་པོ་ཅིག་བྱུང་སོང་། ད་ང་ཚོ་འདི་ནས་འགྲོ་རྒྱུ་ཡིན་ད། ཨོ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ད་ང་ཚོ་ལབ་རྩེ་འབུམ་པ་ལ་འཁྱོལ་སོང་། ལབ་རྩེ་འབུམ་པ། ད་འདི་ལབ་རྩེ་འབུམ་པ་དེ་ནས་དགོན་པ་ལུང་དྲང་ལ་ཆུ་ཚོད་ 2 འགོར་གི་རེད་ཟེར་གི་འདུག། ད་ལབ་རྩེ་འབུམ་པ་ལ་ང་ཚོ་ཆུ་འཐུང་བསམ་སོང་། ཆུ་མི་འདུག། ཆད་ཚར་ཤག། ད་ཅི་ཐོ་དོང་ལའང་ཆུ་འཐུང་ཡ་བྱུང་མ་སོང་། ཆད་ཚར་ཤག། ད་འདི་འཕྲོ་བརླག་འགྲོ་ཚར་ཤག། ཁྲོན་པ་ག་བ་ག་ས་བཟོ་འདུག། ཡིན་ན་ཡང་ཆུ་མི་འདུག། ཚང་མ་ལ་ཆུ་ཆད་ཆོག་རེད་ཤག། ཨོ་ཡ་ད་འདི། ཨོ་ང་ཚོ་འདི་ནས་མར་སླེབས་རེད་ད། ཨོ་ད་ལབ་རྩེ་འབུམ་པར་འབྱོར་སོང་། ལབ་རྩེ་འབུམ་པ་ལ། ང་ཚོ་ཡ་མི་དེ་ང་ཚོ། ད་ཨ་སུ་ལ། ད་འོ་འདི། ལབ་རྩེ་འབུམ་པ་ནས་དགོན་པ་ལུང་དྲང་བར་དུ་ཆུ་ཚོད་ག་ཚོད་འགོར་ག་ནི་མ། ཆུ་ཚོད་ 2 ཙམ་སླེབས་གི་རེད། ཆུ་ཚོད་ 2 ར། ཨང་ཆུ་ཚོད་ 2 ལ་སླེབས་གི་ རེད། ད་འདི་ནི་ངལ་གསོ་ག་བ་ལ་རེད། ངལ་གསོ་རྒྱབ་ཡ། ང་ཚོ་འདི་གཅིག་པོ་ཆང་རྩེ་གང་ལ། ཆང་རྩེ་གང་མ་སམ་འབུམ་པ་དེ་ལ་རེད། ཨ་ལེ་ཡ་ཡ་ཡ། ད་ང་ཚོ་འདི་ནི་དགོན་པ་ལུང་དྲང་ཆུ་ཚོད་ 2 འགོར་གི་རེད་རོ། ཨང་ཆུ་ཚོད་ 2། ཡ་ཡ། ओ, फाइनली हम लोग अभी लपचे बुम्बा में पहुंच गया। अभी यहाँ से हमारा पुराना मंदिर गुमलुंगडंग 2 घंटा लग जाएगा बोल रहा है, लेकिन ऊपर नीचे में थोदोंग में एक पानी का धारा में, उसमें भी पानी नहीं है। अभी यहाँ लपचे बुम्बा के सामने एक धारा बना है, उसमें भी पानी नहीं है। हम लोग सब प्यास लग गया, तिर्खा लग गया, लेकिन पानी का बहुत मुश्किल पड़ता है, पानी खाना नहीं मिल रहा है। यहाँ पर भी धारा खराब हो चुका है, पानी भी नहीं आ रहा है, थोड़ा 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 आ रहा है, लेकिन उसमें हम लोग खाना नहीं मिल रहा है। अच्छा। यहाँ हमारा ये बुम्बा में लपचे बुम्बा बोल रहा है। यहाँ से गुमलुंगडंग मंदिर तक 2 घंटा लग जाएगा, 2 घंटा लग जाएगा। अभी हम लोग यहाँ से थोदोंग से आ रहा है, यहाँ में थोड़ा हम लोग रेस्ट कर रहा हूँ। अभी यहाँ से गुमलुंगडंग तक 2 घंटा जाना पड़ता है, गुमलुंगडंग पुराना मंदिर तक। ཨོ་ད། འདི་ལ་ཅེ་ཤེལ་མེན་ཏོག་ས། ཅེ་ཤེལ་མེན་ཏོག། ཅེ་ཤེལ་མེན་ཏོག་དཔེ་མང་པོ་སྐྱེས་འདུག་ད། ཁོ་ཡོང་གི་འདུག་ཨ། ད་ང་ཚོ། ཨོ་ད། ལམ་ཁ་དཔེ་སྐྱིད་པོ་འདུག། གཡས་གཡོན་ལ་མེན་ཏོག་གཙང་མ་ཤར་བྱས། དཔེ་སྐྱིད་པོ་རེད་ཤག། ཡ་ད། འགྲོ་ཡོད་ད། གཡས་གཡོན་ཚང་མ་མེན་ཏོག་ཨེ་འདྲ་ཤར་འདུག། ག་འདྲ་སྐྱིད་པོ་འདུག། རྗེས་མ་སྒོམ་ལུང་དྲང་གནས་མཇལ་ཁ་ཕེབས་ཤོག་ཨ། རྣམ་པ་ཚོ། ང་ཚོ་འགྲོ་གི་ཡོད་ད་ཡིན་ན། དེ་ནི་ད་ལམ་ཁ་ཡག་པོ་འདུག། ལམ་ཚ་ཡ་མང་ཆེ་ཚར་སོང་། ད་ཕེ་ལ་མང་ཆེ་ཡོད་རེད་ཟེར་གི་འདུག། ཅེ་ཤེལ་མེན་ཏོག། ཨོ་ད་འདི་བ་ལུ་མེན་ཏོག་རེད་ད། བ་ལུ་བསང་གི་མེན་ཏོག། བ་ལུ་བསང་གི་མེན་ཏོག། བ་ལུ་དཀར་པོའི་མེན་ཏོག། སྣུམ་ན་དྲི་མ་ཞིམ་པས། ཕུལ་ན་ལྷ་ལ་མཉེས་སོང་ས། ད། དགོན་པ་ལུང་དྲང་། ཕྱག་འཚལ་སྒང་གི་འབུམ་པ་ལ་སླེབས་རན་འདུག། ཕྱག་འཚལ་སྒང་ལ་ནི་ངལ་གསོ་རྒྱབ་ས་ཅིག་ཡོད་རེད་ད། འོ་དེ་ལ་སླེབས་རན་འདུག་ལེ། ཨ་མ། ཨོ་ད་ང་ཚོ་ངལ་གསོ་རྒྱབ་ས་ཕྱག་འཚལ་སྒང་གི་འབུམ་པ་ལ་འཁྱོལ་སོང་། ཕྱག་འཚལ་སྒང་འབུམ་པ་ལ་འབྱོར་སོང་། ད་ཡིན་ན་མ་ང་ཚོ་འདི་ནས་མར་སླེབས་རེད་བ། འདི་ནས་མར་སླེབས་རེད་བ། ཕྱག་འཚལ་སྒང་འབུམ་པ་ལ་འབྱོར་སོང་། ད་འདི་ལ་ང་ཚོ་ངལ་གསོ་རྒྱབ་ནས་སྡོད་ ཡོད། ད་ང་ཚོ་འདི་ལ་ངལ་གསོ་རྒྱབ་ཀྱི་ཡོད། ཕྱག་འཚལ་སྒང་གི་འབུམ་པ་ལ། ཁྱེད་མ་རུ་ཨི་རོ་ཡ། ཧོ། རང་ང་ཚོ་ངལ་གསོ་སྐྱིད་པོ་ཞིག་རྒྱབ་ཀྱི་ཡོད། ད་འདི་ནི་ཁྱེད་ཕུ། སྒོམ་ལུང་དྲང་ཕའི་ཕའི་སྤྲིན་པ་ཀོ་དེ་ལ་འགྲོ་དགོས་རེད། འདི་ནི་མཆོད་པ་ཆི་ལི་རེད། ཨ་ལས་འདི་ནི་མ་གམ་སྒོམ། གམ་སྒོམ་འདི་ནི་ཧ་ལམ་པས། ཨ་ཡེ། ཨོ་ད་ནིན་གིན། ཨོ་ད་ཇོ་ཇོ་འདི་ནི། སྒོམ་ལུང་དྲང་ཆུ་ཚོད་ག་ཚོད་ཙམ་འགོར་བ། ཆུ་ཚོད་ཕྱེད་ཀ་ལྷག་ཙམ། ཕྱེད་ཀ་ལྷག་ཙམ་འགོར་བ་ཨི། ཨོ་ཡིན་པས། ཡ་ཡ་ད་ང་ཚོ། དེ་ནས་ཆུ་ཚོད་ཕྱེད་ཀ་ལྷག་ཙམ་འགྲོ་གི་འདུག། སྒོམ་ལུང་དྲང་། དེ་ནས་ཧལ་དགོན་པ་རྒྱབ་ནས་འགྲོ་གི་འདུག། བ་ང་འགའ་སྐབས་རྒྱབ་དགོས། ང་འདི་ལ་སྟོན་མེད། ཨོ་ད། སྤང་དཔེ་སྐྱིད་པོ་འདུག། ང་ཚོ་འདི་ནས་ཡོང་རེད་པ། ཨོ་ད་སྤང་དཔེ་སྐྱིད་པོ་འདུག་ད། འབྲོག་པ་འདི་ཚོ་མཛོ་དང་གཡག་འདི་འདི་བ་ལ་འཚོ་གི་རེད་ད། ས་སྐྱིད་པོ་ཙུམ་གྱི་ལུང་པ་རེད། སྐྱིད་པའི་ཙུམ་གྱི་ལུང་པ་རེད། ཨོ། ད་འདི་ལ་ཆུ་ཞིག་འཐུང་བསམ་སོང་། འདི་ལ་བའི་ཆུ་མི་འདུག། ཁྲོན་པ་གཅིག་པ་བཟོ་བཞག་འདུག། ཨོ་ད་འདི་གཡས་པའི་འབུམ་པ་ཟེར་གྱི་འདུག། གཡས་པའི་འབུམ་པ། གཡས་པའི་འབུམ་པ་ལ་འབྱོར་སོང་། ཡིན་ནི་གན། ཕ་སིན། སྒོམ་ལུང་དྲང་ཡ་ཡི་འགྲོ་དགོས་རེད། འབྱོར་འགྲོ་འདུག་ད། ད་འདི། གང་འཚམ་འགྲོ་དགོས་འདུག་ད། ནི་ནི། ཨོ་ད་འདི། མེ་མེ་འབུམ་པ་ལ་འབྱོར་སོང་། ད་ཅི་དེ་གཡས་པའི་འབུམ་པ། འདི་མེ་མེ་འབུམ་པ། ཨ་ལེ། ད་ང་ཚོ་ཐང་ཆད་སོང་། ད་སྒོམ་ལུང་དྲང་འཁྱོལ་འགྲོ་འདུག། ད་ཆུ་ཚོད་ཕྱེད་ཀ་ཙམ་མཐོ་བ་ཨ་ཡི། མཐོ་མི་ཡ། རེད། ཨ་མ། ད་ང་ཚོ་ངལ་གསོ་རྒྱབ་ཡོད། དེ་ནས་ཡར་སླེབས་རེད་པ། ཐང་ཆད་སོང་། ཁྱུང་ཧང་མུན་ཚོ་ལ་རེད། ཨོ་ལག་པལ་ཏེ། བཀྲ་ཤིས་ཟླ་བ་ལགས་ཏེ། ང་ཚོ་ཁབ་རྩེ་འདྲ་བོ་ཞིག་ཟ་ཡོད། གྲོད་པ་ལྟོགས་སོང་། ཧ་ཡོང་ང་། ད་ཇོ་ཇོ་ཡིན་ན་ཧ་ལ་འགྲོ་བྱས་པས་ཨ་ཡི། ད་ངལ་གསོ་རྒྱབ། ཆུ་མངར་མོ་འཐུང་། བྱེད་ཀྱི་ཡོད་ད་ནི། ཨ་མ། ཐང་ཆད་པ། ཨ་མ། ཐང་ཆད་པ། ཤིང་ནགས་དཔེ་མཐུག་པོ་འདུག། གནམ་གཤིས་ཡང་བསིལ་པོ་དཔེ་འདུག་ད། ཨོ་ད་ང་ཚོ་ཨི་རིན་སྤུན་པོ་ལ་འཁྱོལ་སོང་། ད་སྒོམ་ལུང་དྲང་འཁྱོལ་འགྲོ་འདུག། སྒོམ་ལུང་དྲང་འཁྱོལ་ཡ་ལ་ཆུ་ཚོད་ཕྱེད་ཀ་ཙམ་རེད་ཟེར་གྱི་འདུག། དགོན་པ་ལུང་དྲང་དུ་འབྱོན་པ་ལེགས། Welcome to དགོན་པ་ལུང་དྲང་། སྒོམ་ལུང་དྲང་འཁྱོལ་ཡ་ཆུ་ཚོད་ཕྱེད་ཀ་འགོར་གྱི་རེད་ཟེར་གྱི་འདུག། ང་ཚོ་འགྲོ་གི་ཡོད་དོ། ས་སྐྱིད་པོ་སྒོམ་ལུང་དྲང་། གནས་རྩ་ཆེན་སྒོམ་ལུང་དྲང་། དཀའ་ལས་འོ་སུ་ད། ཆི་ཡོད་པ་ཨའི། མི་ཚེ་མང་དེ། ལ་འདྲེ་སྐྱིད་པོ། ལ་འདྲེ་སྡུག་པོ་བས་ཨའི། མི་མང་དེ་མི་ཡ་ལ། སྐྱིད་པོ་མང་དེ་སྐྱིད་པོ་བས་གང་དེ་སྐྱིད་པོ་བས་ཡ་རེད། དེན། སྡུག་པོ་བས་གང་དེ་སྡུག་པོ་བས་ཡ་རེད། ཡིན་པ་མོ་དེ་ཡིན་པ། ད་ལྟ་མི་ཡ་ལ་གནས་སྐོར་ལ་ནི་མི་གནས་སྐོར་འགྲོ་སྒང་ལ་མི་ཡ་ལ་དེ་སྐྱིད་པོ་ཆགས་དེ་རེད། པའུ་ཆགས་པོ་ཅི་དེ་འགྲོ་མམ་ཅིག་གི་དུ་རུང་དུ་སྡུག་པོ་ཅི་དེ་མི་འགྲོ་ཡ་རེད། རེད་རེད། འོ་དེ་ཡིན་ན། ཨའི། མང་ཡ་དེ། འོང་གུ་ཏུ་ཨའི། འོང་གུ་དེ། དེ་ནི་རུང་རུང་ཅིག་ཀ་ནས་འོང་གུ་དེ་ནི་གཡོག་པོ་ཡིན་ན་མ་ཡིན། གཡོག་པོ་མ་ཡིན། མ་ཉིད་ནི་མེད་པ། ཉི་མ་གཡོག་པོ་ཡིན་ན་དེ་ཅི་ཆོང་གང་ཆོང་མེད། དཀའ་ལས་རྒྱབ་དང་མ་རྒྱབ་པ་ཅི་ཆོང་མེད། མ་རེད། མ་ཉིད་རང་མེད་པ། མེད་པ། ཨའི། ཡ། དེ་ནི་སྐྱིད་པོ་འགྲོ་གི་རེད་ར། ས་སྐྱིད་པོ། དགོན་པ་ལུང་གྲངས་གནས་རྩ་ཆེན། དགོན་ལུང་གྲངས་མ་མམ་ནས་ཨའི། དགོན་པ་ལུང་གྲངས་མ་མམ་ནས། ས་སྐྱིད་པོ། ཨོ་ད་ང་ཚོ་དགོན་པ་ལུང་གྲངས་འབྱོར་རོ་དོ། སྐར་མ་ 2། དགོན་པ་ལུང་གྲངས། ཨོ་ད་ང་ཚོ་གནས་རྩ་ཆེན་པོ། དགོན་པ་རྩ་ཆེན་པོ། དགོན་ལུང་གྲངས་ལ་ང་ཚོ་འབྱོར་སོང་། ཆུ་ཚོད་ང་ཚོ་ལུང་པ་གྲམ་པ་ནས་དགོན་ལུང་གྲངས་བར་དུ་ཆུ་ཚོད་ 5 གོམ་པ་རྒྱབ་པ་ཡིན། ད་དགོན་ལུང་གྲངས་ལ་འབྱོར་སོང་། ཡ། ད་ང་ཚོ་རོགས་པ་ནས། ད་གནས་རྩ་ཆེན་པོ་དགོན་པ། ལོ་ངོ་མང་པོ་སྔོན་ལ་བརྒྱབ་པའི་དགོན་པ་ལུང་གྲངས་རྩ་ཆེན་པོ། ད་ང་ཚོ་དགོན་པ་ལ་འབྱོར་སོང་། ད་ང་ཚོ་དགོན་པ་ལ་འཛུལ་འགྲོ་ཡོད། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ད་ཡོང་། फाइनली हम लोग बहुत पुराना गुम्बा मंदिर कुमलुंगडंग में हम लोग पहुंच गए हैं। देखो, आप लोग देख सकता है, हम लोग हमारा घर चुम डंबा से यहाँ कुमलुंगडंग तक 5 घंटा पैदल से आ चुका है। फाइनली हम लोग कुमलुंगडंग में पहुंच चुका है, मंदिर में। अभी हम लोग मंदिर का अंदर में जा रहा हूँ। ད་ང་ཚོ་དགོན་པའི་ནང་ལ་མཇལ་འགྲོ་ཡོད། ཀུ་ཏུ་ཀུ་ཏུ་ཀུ་ཏུ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཨོ་ད་ང་ཚོ་དགོན་ལུང་གྲངས་འབྱོར་སོང་དོ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཆེ་སོ་ཆང་ཀ་ཨིན་པ། ད་དགོན་པ་རྩ་ཆེན་པོ། གནས་རྩ་ཆེན། ཀུ་ཏུ་ཀུ་དེ། རྩ་ཆེན་པོ། དགོན་ལུང་གྲངས་ལ་འབྱོར་བ་ཡིན། हम लोग फाइनली हम लोग बहुत पुराना, बहुत साल के बाद पुराना कुमलुंगडंग में पहुंच चुका है। अभी हम लोग देखो, बहुत सुंदर। ཨོ་ད་ང་ཚོ་དགོན་པ་ལུང་གྲངས་ཀྱི་དགོན་པའི་ཐབ་ཚང་ནང་ལ་འདུག་ཅེ་ཇ་ལུང་ནས་ཏེ། ཨོ་ད་ང་ཚོ་དགོན་པ་ལུང་གྲངས་ལ་འཁྱོལ་སོང་། དེ་ནས་ད་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་གི་བྲག་ཕུག་གནས་རྩ་ཆེན་པོ། རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་གི་བྲག་ཕུག་མཇལ་ཁ་འགྲོ་ཡོད། ད་ངས་སྟོན་གི་སྟོན་གི་བྱེད་ཀྱིན་ད་ལོ། ཁྲེབ་ཏོ་རེ་ཁོ། ཡ། ཨོ་ད་དགོན་ལུང་གྲངས་མའི་ལ་འདུག་ག། ད་ནི་ཡ། ནི་ཡ་ཡིན་ན་འཁྱོལ་སོང་། སྟོན་ཡ་ད་ཤོག་ད་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་གི་བྲག་ཕུག་མཇལ་ལ། ད་འདི་ནས་ཡར་འགྲོ་ཡོད། ད་འདིར་ཆུ་ཚོད་ 2 ཙམ་འགོར་གི་རེད་ཟ། གོམ་པ་རྒྱབ་ནས་འགྲོ་ཡོད་ད། གོམ་པ་རྒྱབ་ནས། ཤོག་ཤོག། ཕེབས་ཤོག་ཨོ་ད་ང་ཚོ་འདི་ལ་སླེབས་སོང་། འདི་ལ་སླེབས་སོང་། ང་ཚོ་རྒྱབ་དེ་ཡོད། གླང་རོག་གི་ཞའུ། ང་ཚོ་རྒྱབ་སར་འཁྱོལ་སོང་། ད་ནི་གནས་རྩ་ཆེན་པོ། དུ་ཀོ་ཐག་པ་ཡ་བུ་བ་ལ་འཁྱོལ་ལ་ལ་ཆུ་ཚོད་ 1། ད་ག་ན་ལོ། ཐག་པ་ཡ་བུ་བ་ཡོ་ལ་བུ་བ་ཡོད། འཁྱོལ་ལ་ཆུ་ཚོད་ 1། འོ་ནི་སྒྲུབ་ཆུ་ལ་འཁྱོལ་ལ་ལ་ཆུ་ཚོད་དེ། འོ་ནི་དེ་ནི་ང་ཚོ་སངས་རྒྱས་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་གི་བྲག་ཕུག་ལ། འོ་ནི་སྒྲུབ་ཆུ་ནས་མར་ལ། མར་ལ་ཡོང་ནས་འོ་ནི་ཕར་ལ་ཕེབས་ནས་འོ་ནི་ཆུ་ཚོད་ 1། འོ་ནི་གྱེན་འཛེག་དགོས་མེད་པ་ཨའི། གྱེན་འཛེག་དགོས་མེད་པ་ཐུར། ཨ་ལས་དེ་ནི་ཐུར་ཡིན་ན། ཐུར་ཤི་ཐོན་ན། འོ་ན་ནང་ནས་མར་ལ། འོ་ནི་ཀོ་བ་འཁྱོལ་འཁྱོལ་ཐུར། དེ་ནི་ཡག་པོ་བྱུང་། ད་ནང་ནི་ནང་ངལ་གསོ་བརྒྱབ་ནས་དེ་འགྲོ་དགོས་ཨའི། འདི་སྐྱིད་པོ་འགྲོ་ཡ་རེད་ད། སྡུག་པོ་འགྲོ་ཡ་རེད། སྡུག་པོ་མ་རེད། སྡུག་པོ་བསམ་ན་སྐྱིད་པོ་དྲན་དགོས་རེད་ཨའི། སྐྱིད་པོ་བསམ་ན་སྡུག་པོ་དྲན་དགོས་རེད། སྐྱིད་དྲན་སྡུག་དྲན། སྐྱིད་པོ་མང་ནང་ཉ་སྡུག་པོ་འོང་ག་ཡིན་རེད། ཨ་ནི། སྐྱིད་དྲགས་ན་ཆོས་མི་དྲན་མཁན། སྡུག་དྲགས་ན་དེ་ནི་ཆོས་དྲན་མཁན། སྐྱིད་པོ་མང་ནང་ཉ་སྡུག་པོ། སྡུག་པོ་མང་ནང་ཉ་སྐྱིད་པོ་ཅིག་ཚོར་མཁན། ཉ་སྐྱིད་པོ་ཉ་ལ་མ་ཅིག་གཏམ་མང་ནི་འོང་དེ་མ་ཡིན་ད། ཨའི་ཨའོ། ཨའོ་ཡིན་པོ་མམ། སྡུག་པོ་མང་ནང་ཉ་སྐྱིད་པོ་ཚོར་ག་ཨིན་པས། ཉ་སྐྱིད་པོ་མང་ནང་སྡུག་པོ་འོང་ག་ཨིན་པས། ཨིན་པ་མ། སྐྱིད་ར་ཐལ་ན་མེད་ལ། དེ་སྔ་མ། སྐྱིད་ར་ཐལ་ན་མེད་ལ། སྐྱིད་ར་ཐལ་ན་མེད་ལ། དེ་ན་ཕ་མེས་ཀྱི་ཞབས་ཏོག་འབད་ཅི་འདུག་པ། སྤུན་གྱི་ཞབས་ཏོག་འབད་ཅི་འདུག་པ། ཅི་འབད་དགོས་འདུག་པ། དེ་ནི་འོ་དེ་ཧལ་སུ་ལ་དེ་ནི་འདུག་ལ་བལྟས་ཏེ་དེ་ནི། དེ་འོ་ནི་ག་ཚོད་འབད་དགོས་འདུག་པ། ལྟ་དགོས་སོང་། དེ་སྔ་མ། དེ་འོ་ནི་དེ་ནི་འོ་ནི་ཅི་ནི་དེ་ནི། ཁོ་རང་ནང་འཇུག་པ་རང་མེད་ན་དེ་ནི། དཔའ་བོ་རང་ཆགས་ན་དེ་ནི། དེ་མ་རྙེད་མེད་པར། དེ་མ་རྙེད་མེད་པར། རེད་རེད། འོ་ཡིན་པས་ད་ནི། འོ་ད་ཁོང་ཚོ་ཨ་ནེ་ལགས་ཀྱིས། ད་ཨ་ནེ་ལགས་ཀྱིས་གནས་ཀྱི་སྐོར་གསལ་བཤད་ཡག་པོ་རྒྱབ་སོང་། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ད་ང་ཚོ་དེ་རིང་ལམ་ཁྲིད་པ་ཨ་ནེ་ལགས་མཚན་ག་རེ་ཟེར་འདྲ་མང་ཆེ། ཨ་ནེ་ཡེ་ཤེས་ཆོས་འཛོམས། ཨ་ནེ་ཡེ་ཤེས་ཆོས་འཛོམས་ལགས་ཀྱིས་ད་ང་ཚོ་འདུག་བྱས་ནས་འདི་ལ་གནས་གང་ཡོད་པ་དེ་ཁྲིད་གནང་ཡ་རེད། འོ་ཡ། ད་འདི་འདྲའི་དེ་ཡོང་ནི་ཡང་ས་ཡ་འོ་ནམ་འཛག་འགྲོ་གི་ཡིན་འདུག། ད་གནས་མཇལ་ཡང་དཀའ་ལས་བརྒྱབ་ནས་མཇལ་དགོས་པས་ཨ་ཡེ། དཀའ་ལས་མ་བརྒྱབ་ན་གནས་འཁོར་ཡ་མི་རེད། དེ་སྔ་མ་དཀའ་ལས་བརྒྱབ་མེད་འདུག་རང་གནམ་གྲུ་ལ་ཞུགས་ནས་གནས་མཇལ་ན་དེ་དགེ་བ་མེད་པས་ཨ་ཡེ། དེ་ ལགས་སོ། ཨིན་ཇི་མན་ཇི་གནམ་གྲུ་ལ་ཞུགས་རྒྱུ་ན་ཡི་ཅི་ཡ་དེ། ཕ་ནས་མེད་པ་ལ། དེ་ནས་ཨ་ལས་ཡོད་ཕན་ཆོད་ག་ཡིན་གནམ་གྲུ་ལ་ཞུགས་ན་འགྲིག་གིན་པས། ཉལ་འདུག་པ། ཨོ་ནི་རང་གནམ་གྲུ་ཞུགས་འགྱོ་བས་ཨ་ཡེ། ཉལ་འདུག་པ་ཐང་བས་ཨ་ཡེ། མོ་ཊ་ལོན་ཅི་འོང་གི་ཡོད་མ། དེ་སྔ་མ། ཀྱང་གནམ་གྲུ་ལ་ཅག་ཅག་འོང་དེ་ནི། རེད་རེད། ཨོ་ཡ། ཨོ་ཡ། ད་ང་ཚོ་འདི་ལ་སླེབས་སོང་། ང་ཚོ་རྒྱབ། ཐང་ཆད་སོང་ཨའུ། ཐང་ཆད། ད་ཡིན་གིན། ད་ཡིན་ཡར་འགྲོ་རྒྱུ་རེད། ད་འདོད་ཡིན་ཡར་འགྲོ་རྒྱུ་རེད་ད། ཕྱེད་ཀ་ཙམ་ཡར་འགྲོ་དགོས། ཨོ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ད་ང་ཚོ་ཤེས་ནི་སྟག་པ་ཡལ་འབུམ་པ་ལ་སླེབས་སོང་། སྟག་པ་ཡལ་འབུམ་པ། ཐང་ལ་འདི་ནི་ག་བ་རེད། ཡང་དྲུག་ཅུ་ལ་ཆུ་ཚོད་ཕྱེད་ཀ་འགྲོ་དགོས་ས་རེད། འདི་ནི་དྲུག་ཅུ་ལ་ད་ཆུ་ཚོད་ཕྱེད་ཀ་གོམ་པ་རྒྱག་དགོས་རེད་ར། ཨ་མ། ད་གནས་རྩ་ཆེན་པོ་སྟག་པ་ཡལ་འབུམ་པ། མཇལ་རོགས་བྱེད། ད་ང་ཚོ་འདི་ནི་ཡར་སླེབས་ད། དགོན་ལུང་གྲངས་ནས་འདི་ལ་བར་དུ་ང་ཚོ་ཆུ་ཚོད་ག་ཚོད་འགོར་སོང་། ཕལ་ཆེར་ཆུ་ཚོད 2། 2 འགོར་པ། ཟུ་ཞི་མའོ་ནི་ག་རེ་ག་ཚོད་ལ་འོང་དང་ཨ་གཉིས་པ། འདི་ནི་ཡོང་མེད་ང་ཚོ། ལམ་ཁ་དམིགས་བསལ་ཡོད་མ་རེད། ང་ཚོ་ད་ག་ཐེབས་ཐེབས་འཛག་ནས་ཡོང་ཡ་རེད། ཤིང་ནགས་ནང་ནས་ཀྱིན། 3 དང་ཕྱེད་ཀ། 3 དང་སྐར་མ 4། ཨ་ཡོ། དེ་ནས་མའོ་ནི་ དཀའ་ལས་འདུག། ཅི་ཡིན་པ། ཡ། ཨེ་བཀྲ་ཤིས་ཟླ་བ། གསུམ་པ། ཆུ་ཚོད 2 འགོར་སོང་ད། འགོར་སོང་ན། འགོར་སོང་། འགོར་ཅི་ར། ཨ་པ་པ་ཨེ་བཀྲ་ཤིས་ཟླ་བ་ཁྱོད། ཁྲེབ་ཏོ་ཁྱོད། ག་འདྲ་འདུག། དཀའ་ལས་ག་མ་སོང་ཡ་གལ་ཏོ་ཁྱོད། སྟག་པ། སྟག་ཏོ། སྐལ་བཟང་སྡོང་པོ་མཇལ་རོགས་བྱེད། ཨོ་སྤང་ཆུ་སྤང་ཆུ། ནས་འགྲོ་འདུག་ད། ད། ད་ལྟ་ང་ཚོ་ཁྲུས་ཆུ་དེ་ར། སྤང་ཆུ། ཁྲེབ་ཏོ་ཁོ་འདི་ལས་སོ། ཡིན་ན། ཨ་དེ། ཤོ་མ་ཡིན་པ། ཧེའུ། ས་རྡོ། ཧེ། ཨ་ཏོ། ས་ཏོ། ཨོ། ད་ང་ཚོ་སྟག་པ་ཡལ་གྱི་ལས་ལ་འབྱོར་སོང་། འགྲོ་དང་། སྟག་པ་ཡལ་གྱི་ལས། འགྲོ། ས་ས་ཅན་མ་འདུག་ཨེ། ཤོབ། ཨ་མ། ཤོག། ཨ་ར། ཀ་ལེ་ག་སྟ། སྤང་ཆུ། ད་ཞུ་ཨ། ཨོ་ད་ང་ཚོ་འདི། ད་ང་ཚོ་གཞི་ནས་དང་པོ་གི་གནའ་སྔོན་མ་ནས་མཁས་དབང་རྣམས་དང་བླ་མ་རྩ་ཆེན་རྣམས་ཀྱིས་སྔགས་དང་སྒྲུབ་པ་ཉམས་ལེན་མང་པོ་བྱས་ནས་ནི་སྒྲུབ་ཆུ་སྒྲུབ་སྟེ། ད་འདི་ནི་ཁྲུས་ཆུ། ཁྲུས་ཀྱི་ཆུ་སྒྲུབ་ཆུ་རང་བྱོན་འདུག་སྟོན་བཞིན་པ་རེད། ད་འདི་ཁྲུས་ཀྱི་ཆུ་སྒྲུབ་ཆུ་རང་བྱོན་རེད། ད་འདི་ནི་ཁྲུས་ཀྱི་ཆུ་རྩ་ཆེན་པོ། ད་འདི་སྒྲུབ་ཆུ་དེ་ང་རང་ཚོ་གིས་འཐུང་བ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་ན་ཚ་མ་ཡོང་བ་དང་། ཨ་ནི་སྐུ་གཟུགས་ལ་བར་ཆད་མ་ཡོང་བ་དང་། ཨ་ནི་ནད་ན་ཚ་དྲག་པ་དང་། འོ་དེ་འདྲ་གི་དཔེ་མི་སྲིད་ཀྱི་ཕན་ཐོགས་ཆེན་པོ་ཡོད་རེད། དེ་ནས་ང་ཚོ་གཞི་ནས་དགོན་ལུང་གླངས་ནས་འདི་བར་དུ་ཆུ་ཚོད་བཞི་ལྔ་གོམ་པ་བརྒྱབ་ནས་ནི་འདི་ལ་གཞི་ནས་འཁྱོལ་སོང་། ཨ་ཡོ། ཨོ་ད་འདི་སྒྲུབ་ཆུ་རང་བྱོན། ཁྲུས་ཆུ། སྔོན་མ་གི་སྐལ་བ་སྔོན་མ་གི། རེད་རེད། སྒྲུབ་ཆུ་རང་བྱོན། ཁྲུས་ཀྱི་ཆུ་རང་བྱོན་འགྲུབ་པ་རེད། སྤྱིར་བཏང་ལ་གཅིག་པུ་ད་ད་ར། འོ་ད་སྒྲུབ་ཆུ་རང་བྱོན་རེད། གནའ་སྔ་མོ་ལོ་སྟོང་ཕྲག་མང་པོ་སྔོན་གྱི་བླ་མ་རྩ་ཆེན་ཁག་དང་མཁས་དབང་རྣམ་པས་ཀྱིས་ཨ་ནི། སྔགས་སྒྲུབ་པ་ཉམས་ལེན་བྱས་བྱས། མཚམས་སྒྲུབ་པ་ཉམས་ལེན་བྱས་བྱས། ཨ་ནི་ཞབས་བརྟན་བསྒྲུབས་ནས་ཁྲུས་རང་བྱོན། སྒྲུབ་ཆུ་བསྒྲུབས་ནས་ད་འདི་ནི་རང་བྱོན་འདུག། ཁྲུས་རང་བྱོན་ཡོང་གི་ཡོད་རེད། ད་འདི་དངོས་གནས་དྲང་གནས་རྩ་བ་ཆེན་པོ་ཞེ་དྲག་རེད། དགོན་ལུང་གླངས་ནས་ང་ཚོ་ཆུ་ཚོད་ལྔ་གོམ་པ་བརྒྱབ་ནས་འདུག་སླེབས་པ་ཡིན། ཨོ་ཡ། ཨོ་ད་ང་ཚོ་སངས་རྒྱས་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་གི་བྲག་ཕུག་ལོ་སྔོན་མ་ལོ་སྟོང་ཕྲག་མང་པོ་སྔོན་ལ་མཚམས་ སྒྲུབ་པ་ཉམས་ལེན་བྱེད་ས་གི་བྲག་ཕུག་མཇལ་ཁ་འགྲོ་གི་ཡོད། སྒོམ་རྒྱབ་ས་སངས་རྒྱས་རྗེ་བཙུན། ཨོ་ད་འདི་སྐལ་བདག་སྡོང་པོ་རེད། ད་སྐལ་བདག་སྡོང་པོ་ཤུག་པ། ཚང་མ་སྐལ་བདག་སྡོང་པོ་རེད། སངས་སྐལ་བདག། སྐལ་བདག་ཡིན་པས། ཁོ་རེ་ནི་མ་ལ་ཡོད་ཤོང་ས་དུ་མ་པ་རྒྱ་ས། ཝེ། ཤོ་ཤོ། སྤང་ཆུ་སྡོང་པོ་དཔེ་ཆེན་པོ་འདུག། སྤང་ཆུ་ཟེར་འདི། འདི་ཟ་ན་སྐྱུར་པོ་ཡོད་རེད། སྐྱུར་པོ། མིང་ལ་སྤང་ཆུ་ཟེར། སྤང་ཆུ། ད་ང་ཚོ་ཨིན་རྒྱན་འགྲོ་རྒྱུ་རེད་ད། རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་གི་བྲག་ཕུག་གནས། སངས་རྒྱས་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་སྒོམ་རྒྱབ་ས་གི་བྲག་ཕུག་གནས། འགྲོ་ས་ལམ་ཁ་ཨིན་རྒྱན་རེད། ཨིན་རྒྱན་འགྲོ་རྒྱུ་རེད་ད། ཨོ་ད། ང་ཚོ་གཞི་ནས་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་གི་བྲག་ཕུག་ལ་འབྱོར་སོང་། སངས་རྒྱས་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་སྒོམ་རྒྱབ་ས་གི་བྲག་ཕུག་ལ་གཞི་ནས་འཁྱོལ་སོང་། ཨོ་ང་ཚོ་གཉིས་འདི་ནས་མར་ལམ་ཁ་ཨིན་འདི་ཡོད་རེད། ང་ཚོ་འདི་ནས་མར་སླེབས་རེད། ལམ་ཁ་འདི་ནི། ད་ཡར་འགྲོ་བཞིན་པ་ཡིན། འགྲོ། ཨ་ཡོ། གནས་རྩ་ཆེན་པོ། སངས་རྒྱས་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་གི་བྲག་ཕུག། ལམ་ཁ་ཨིན་འདི་ཡོད་ རེད། གཞི་ནས་འཁྱོལ་སོང་། གཞི་ནས་ང་ཚོ་སངས་རྒྱས་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་གི་བྲག་ཕུག་ལ་འབྱོར་སོང་། ལམ་ཁ་ཨིན་འདི་འདུག། ང་ཚོ། ང་ཚོ། ཨོ་ད། གཞི་ནས་འབྱོར་བ་ཡིན། སངས་རྒྱས་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་གི་བྲག་ཕུག། ལོ་སྟོང་ཕྲག་མང་པོ་སྔོན་སངས་རྒྱས་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་འདི་ནང་མཚམས་སྒྲུབ་པ་ཉམས་ལེན་བྱས་ནས། འདི་ནང་བྲག་ཕུག་ནང་ད་ལྟ་ང་ཚོ་གཞི་ནས་ར་འབྱོར་བ་ཡིན། ཨ་ནི་ལགས་ཀྱིས་ད་ལྟ་འདི་བསང་བཏང་བཞིན་པ་རེད་ཤག། ད་ཁྱེད་གཉིས་ནང་ལོགས་མཇལ་དང་། ཨ་ནི་ང་མཇལ་ཚར་རེད། ང་མཇལ་ལོ། ཡོད་ཚོ་རྣམས་ལ་བྱང་ཆུབ་བར། བསགས་པ་ལུས་ངག་ཡིད་ཀྱི་མི་དགེ་ཅི་བགྱིས་དང་། ཁྱད་པར་སྡོམ་པ་གསུམ་གྱི་མི་མཐུན། སྙིང་ནས་འགྱོད་པ་དྲག་པོས་སོ་སོར་བཤགས། སྙིགས་མའི་དུས་འདིར་མང་ཐོས་སྒྲུབ་ལ་བརྩོན། མགོན་པོ་ཁྱོད་ཀྱི་རླབས་ཆེན་མཛད་པ་ལ། བདག་ཅག་བསམ་པ་ཐག་པས་ཡི་རང་ངོ་། རྗེ་བཙུན་བླ་མ་དམ་པ་ཁྱེད་རྣམས། ཆོས་སྐུའི་མཁའ་ལ། འཛིན་མ་ལ། ཟབ་རྒྱས་ཆོས་ཀྱི་ཆར་པ་དབབ། རྣམ་དག་འོད་གསལ་དབྱིངས་ནས་བཞེངས་པ་ཡི། ཟུང་འཇུག་སྐུ་ལ་ཕྱག་འཚལ། ཐ་མལ་སྣང་ངོར་གཟུགས་སྐུ་རགས་པ་ཉིད། སྲིད་མཐའི་བར་དུ་མི་ནུབ་བརྟན་པར་བཞུགས། བདག་གིས་ཇི་སྙེད་བསགས་པའི་དགེ་བ། བསྟན་དང་འགྲོ་བ་ཀུན་ལ་གང་ཕན་དང་། ཁྱད་པར་རྗེ་བཙུན་བློ་བཟང་གྲགས་པ་ཡི། བསྟན་པའི་སྙིང་པོ་ཤོག། ས་གཞི་སྤོས་ཀྱིས་བྱུགས་ཤིང་མེ་ཏོག་བཀྲམ། རི་རབ་གླིང་བཞི་ཉི་ཟླས་བརྒྱན་པ་འདི། སངས་རྒྱས་ཞིང་དུ་དམིགས་ཏེ་འབུལ། འགྲོ་ཀུན་རྣམ་དག་ཞིང་སྤྱོད་པར་ཤོག། ཨི་དཾ་གུ་རུ་རཏྣ་མཎྜ་ལ་ཀཾ་ནིཪྻཱ་ཏ་ཡ། དམིགས་མེད་བརྩེ་བའི་གཏེར་ཆེན་སྤྱན་རས་གཟིགས། དྲི་མེད་མཁྱེན་པའི་དབང་པོ་འཇམ་པའི། བདུད་དཔུང་མ་ལུས་འཇོམས་ གསང་བདག། གངས་ཅན་མཁས་པའི་གཙུག། བློ་བཟང་གྲགས་པའི་ཞབས། དམིགས་མེད་བརྩེ་བའི་གཏེར་ཆེན་སྤྱན་རས་གཟིགས། དྲི་མེད་མཁྱེན་པའི་དབང་པོ་འཇམ་པའི། བདུད་དཔུང་མ་ལུས་འཇོམས་གསང་བདག། གངས་ཅན་མཁས་པའི་གཙུག། བློ་བཟང་གྲགས་པའི་ཞབས་ལ་གསོལ་བ་འདེབས། དམིགས་མེད་བརྩེ་བའི་གཏེར་ཆེན་སྤྱན་རས་གཟིགས། དྲི་མེད་མཁྱེན་པའི་དབང་པོ་འཇམ་པའི། བདུད་དཔུང་མ་ལུས་འཇོམས་གསང་བདག། གངས་ཅན་མཁས་པའི་གཙུག། བློ་བཟང་གྲགས་པའི་ཞབས་ལ་གསོལ་བ་འདེབས། དམིགས་མེད་བརྩེ་བའི་གཏེར་ཆེན་སྤྱན་རས་གཟིགས། དྲི་མེད་མཁྱེན་པའི་དབང་པོ་འཇམ་པའི། བདུད་དཔུང་མ་ལུས་འཇོམས་མཛད་གསང་བའི་བདག། གངས་ཅན་མཁས་པའི་གཙུག་རྒྱན་ཙོང་། བློ་བཟང་གྲགས་པའི་ཞབས་ལ་གསོལ་བ་འདེབས། གངས་ཅན་ཤིང་རྟའི་སྲོལ་འབྱེད་ཙོང་ཁ་པ། དངོས་སྟོབས་རིགས་པའི་དབང་ཕྱུག་རྒྱལ་ཚབ་རྗེ། མདོ་སྔགས་བསྟན་པའི་བདག་པོ་མཁས་གྲུབ། རྒྱལ་བ་ཡབ་སྲས། གོང་ནས་གོང་དུ་འཕེལ་བར་ཤོག། སྐྱེ་བ་ཀུན་ཏུ་ཡང་དག་བླ་མ་དང་། འབྲལ་མེད་ཆོས་ཀྱི་དཔལ་ལ་ལོངས་སྤྱོད་ཅིང་། ས་དང་ལམ་གྱི་ཡོན་ཏན། རྡོ་རྗེ་འཆང་གི་གོ་མྱུར་ཐོབ་ཤོག། རྨད་བྱུང་སྲས་བཅས་རྒྱལ་བའི་བྱིན་རླབས་དང་། རྟེན་འབྲེལ་བསླུ་བ་མེད་པའི། བདག་གི་ལྷག་བསམ་དག་པའི་མཐུ་སྟོབས་ཀྱིས། སྨོན་པའི་དོན་ཀུན་བདེ་བླག་མྱུར་འགྲུབ་ཤོག། རྨད་བྱུང་སྲས་བཅས་རྒྱལ་བའི་བྱིན་རླབས་དང་། རྟེན་འབྲེལ་བསླུ་བ་མེད་པའི་བདེན། བདག་གི་ལྷག་བསམ་དག་པའི་མཐུ་སྟོབས། སྨོན་པའི་དོན་ཀུན་བདེ་བླག་མྱུར་འགྲུབ་ཤོག། རྩ་བརྒྱུད་བླ་མ་རྣམས་ཀྱི་བཀྲ་ཤིས་ཤོག། ཡི་དམ་ལྷ་ཚོགས། ཆོས་སྐྱོང་སྲུང་མ་རྣམས་ཀྱི་བཀྲ། འོ་ད་ང་ཚོ་སངས་རྒྱས་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་གི་བྲག་ཕུག་འདུག་སེ་མཇལ་ཚར་ནས་ད་མར་ལོག་འགྲོ་ཡ་ཡིན། འོ་ལགས་སོ། ད་ཁོ་ཡང་བརྒྱབ་ཚར་བ་ཡིན། ད་ང་ཚོ་མར་འདུག་སེ་ལོག་འགྲོ་ཡ་ཡིན། འོ་ད་ང་ཚོ་ནང་བཀྲམ་པ་ནས་གནས་རྩ་ཆེན་དགོན་པ་ལུང་དྲང་བར་དུ་ཆུ་ཚོད་5་གོམ་པ་རྒྱབ་ནས་ཡོང་བ་ཡིན། ཨ་ནི་དགོན་པ་ལུང་དྲང་ནས་ད་ལྟ་འདི་སངས་རྒྱས་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་གི་བྲག་ཕུག་བར་དུ་ཆུ་ཚོད་5་གོམ་པ་རྒྱབ་ཚར་བ་ཡིན། ད་ཕལ་ཆེར་ཁྱོན་བསྡོམས་ཆུ་ཚོད་10་འདུག་སེ་ང་ཚོ་གོམ་པ་རྒྱབ་པ་ཡིན། ད་མར་ལོག་འགྲོ་ཡ་ཡིན། མར་ལོག་འགྲོ་དུས་ཙམ་པ་ལམ་ཁ་ཐུར་ཡོད་རེད་པ། ཕལ་ཆེར་མགྱོགས་པ་འཁྱོལ་ཡ་ཉེན་ཁ་ཡོད་རེད། ཡར་ལ་དེ་འབད་ལ་འཛེག་དགོས་འདུག་པ། འོ་འདི་བྱས་ནས། འོ་ཡ་ཡ། ད་ང་ཚོ་ བྲག་གི་དཀྱིལ་ལ་འདུག་སེ། ད་འདི་སངས་རྒྱས་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་གི་གནས་རྩ་ཆེན་པོ་བྲག་ཕུག་དེ། བྲག་གཡས་གཡོན་བྲག་སྐོར་བྱས། ད་འདི་བྲག་གི་དཀྱིལ་ལ་འདུག་སེ་བྱས་ནས་ལོ་སྟོང་ཕྲག་མང་པོ་སྔོན་ལ་སངས་རྒྱས་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་དངོས་སུ་ཕེབས་ནས་འདི་ལ་མཚམས་སྒྲུབ་པ་ཉམས་ལེན་བྱས་ནས་ཨ་ནི་ འདུག་སེ་བཞུགས་གནང་བ་རེད། འོ་ཡ། ད་ང་ཚོ་ལོག་འགྲོ་གི་ཡོད། གཡས་གཡོན་ཚང་མ་བྲག་ཕུག་རེད། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། འོ་ཨ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ལོ་མང་པོ་སྔོན་གནས་རྩ་ཆེན་པོ་རེད་རོ། ལགས་སོ། འོ་ཡ། དེ་མ་ཟད་ཀྱི་བྲག་རྩ་ཆེན་པོ། འོ་ད་ང་ཚོ་མར་ལོག་འགྲོ་གི་ཡོད། ད་ལོག་འགྲོ་ཡ་དེ་ད་ག་རང་མཚམས་བཞག་ཡིན་ནོ་ཡོད་ར། དེ་སྐྱབས་ནས་ལམ་ཁ་འདི་འདྲས་སུ་འགྲོ་གི་འདུག་ན་མཐོང་གི་འདུག། འདི་འདྲས། འདི་ཧ་ལོ་ནི་ཡ་ཡིན། དང་པོ་ཧ་ལོ་ཡ་རེད། ཨ་ཡོ། ཡ་ས་མ་ཟེར་ཟེར། ཨ་ཡོ། ས་མ་ཟེར་ཟེར། ཡ་ནོ་ཀོ་ཉ་ཨོ་ཅམ་ཡང་། ད་ག་ལེ་འགྲོ་ཨེ། ཨ་ནི་བག་གིན། བྲག་དམར་པོ་མ་འདི་གང་ནས། གང་ནས་ཡོང་ནི་རེད་ད། ང་ཚོ་བྲག་དམར་པོ། འོ་ད་ང་ཚོ་གནས་ཚང་མ་མཇལ་ཚར་སོང་། ད་མར་ལོག་འགྲོ་ཡ་ཡིན། ད་བི་ཌི་ཡོ་འདི་ག་རང་མཚམས་བཞག་ཡ་ཡིན། ས་རུབ་འགྲོ་འདུག། འོ་ད་ས་རུ་ཉེ་ཉེ་འདྲི་ཤག་ལ་ཡ། དེ་རིང་ང་ཚོ་ནི་འདྲ་ཡ་བྲག་འཛེག་འགྲོ་ཡིན། ད་བྲག་ལ་ན་གངས་རི་འཛེག་འགྲོ་ཡིན། རི་ལ་འཛེག་འགྲོ་ཡིན། ཞུ་ཡ་འདྲ་འདུག། སྨུག་པ་སངས་མེད་ན་ད་འོ་གང་གང་མཐོང་ཚར་རེད། ད་ས་རུབ་འགྲོ་འདུག་ར། ད་ས་རུབ་འགྲོ་འདུག། ཆུ་ཚོད་6་དང་སྐར་མ་20་རེད་ཤག། ད་ང་ཚོ་འོ་ལ་ཆུ་ཚོད་7་པ་ནང་ཚོ་ལ་དགོན་པ་ལུང་དྲང་ད། ཨ་ནི་དགོན་པ་ནང་ན་ཉི་མ་གཅིག་ད་ར། ད་ སང་ཉིན་ཞོགས་པ་ནང་འགྲོ་ཡ་ར། སང་ཉིན་ཞོགས་པ་ནང་། འོ་ཡ་འོ་འདི་ཡིན་ད། ཡ། ད་བི་ཌི་ཡོ་དེ། ཨ་ནི་ངས་ཡའོ་ག་ས། རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་གི་ བྲག་ཕུག། ཨ་ནི་བྲག་ཕུག་སྒོམ་རྒྱག་ས་དེ་ང་ཚོ་མཇལ་ནི་ལེན། ཨ་ནི་འདི་ལ་ཞབས་བརྟན་སྐྱབས་འགྲོ་སེམས་བསྐྱེད་ཁ་ཤས་སྐྱབས་འགྲོ་སེམས་བསྐྱེད་བཏོན་ཡིན། ཨ་ནི་ང་ཚོ་པར་འགྲོ་རྒྱབ། གནམ་གཤིས་ཡང་འདི་གྲང་མོ་འདུག། ད་ཁ་ནས་རླངས་པ། ཁ་ལག་ པ། ཡ་ད་ད་ག་རང་མཚམས་བཞག་ཡིན་ད། ཨ་ནི་རྗེས་མ་ངས་བཅུག་ཡ་ཡིན་ད། ཨོ་སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས། ད་དགོན་པ་ལུང་དྲང་གི་དགོན་པའི་ད་གཡས་གཡོན་ཚང་མ་གངས་རི་སྐོར་ཞིག་གངས་རི་དཀར་པོའི། ཨོ་ཡ།